पूना बीनको ओन्टा पुथी रई, पूना बीनको अइया टूड़का रई। तो पूना बीनको नू ओन्टा डंडी रई, इद बेंजा डंडी दिम हिके, इदे डंडी गे एन मल पाड़ोन, पहें एन ई कत्थ डंडीन जरूर बचआ चिआ लगदन, नीम बेंजा रागे ती इदिन ख़ोख़ान पाड़ा गे ओंगदर रागे कमअर की। तो ईद रई एन्ने कत्थ डंडी, इदिकि नामे दिम रई शीर्षक बेंजा रागे। तो मेना, एन्ने आद रई। एंग्हय रअना गूटी ददा होय, निंग्हय एड़पा झइल मिंजुर मनी ददा होय, निंग्हय एड़पा झइल मिंजुर मनी। एंगन बीसोय होले ददा होय, निंग्हय एड़पा राय सुना मनो ददा होय, निंग्हय एड़पा राय सुना मनो ददा होय। हेद्दे राजी बीसोय ददा होय, घड़िम घड़िम बरदी कोय बओय ददा होय, घड़िम घड़िम बरदी कोय बओय। गेच्छा राजी बीसोय ददा होय, हलेका अम्म लेखा बरओन ददा होय, हलेका अम्म लेखा बरओन। बहुत इन्नेला ता मौसम भी अनुसार इद रई कत्थ डंडी, बेंजा डंडी बआ ओंगदत नाम इदिन, तो इदिन नीम जरूर गुनगुनरके, पाड़के, बेंजा रागे नू रई, अपन ती एड़पा पल्लिन पाड़के, और नेखा अगर बहुत बढ़िया रागे ती नीम अगर पाड़ा ओंगदर, होले इदिन बेंजा रागे नू ई कत्थ डंडिन पाड़के, एंग्हा गुसन वीडियो कमअर की तइके, एन कुँड़ुख़ बल चैनल नू जरूर इदिन अरगओन चिओन।